Asenok den, taonung azüngtsü shimtetba lai, Osang Tajung kaket Yohan tapu 3. Osang Tajung Yohan tapu 3, tapak 118, 118 pages nung angutsü, tekong 1 nung yamai azünger. Farisitem rongnungi Yihuda nunger yimsüsür ka, tenüng agi Nikodima liasü. Pai Yisu dangi aonung aru, aser pa dang ashi, Tesayur, na Tsüngrem nungi aruba tesayur ta onoki metet. Kechiyong Tsüngrem medenra nai inyakba temaitsütemi shingaia meinyaktet. Yisui pa dang ashi, Atangji züngbong ni ne dang shidi, nisung tanaben mesora pai Tsüngrem yimli aitsü makok. Nikodimai pa dang ashi, Nisung ka tambur kümer pa kechi koda asotsü? Pai pei tetsü poki tanaben tur ano asotsü no? Yisui langzü, Atangji züngbong ni ne dang shidi, nisung kati tzü aser tanela nung mesora Tsüngrem yimli aitsü makok. Shi nungi kechi sodir aji shi lir, aser tanela nungi kechi sodir aji tanela lir. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Taonung ni lemsatepnüba onük tamendakdakji Na tanaben soang. Tanela nung tanaben asotsü asoshi Yisui Nikodima aser Yohan kaket ajanga asenok den jembir, aser asenoka shi aser tzü nung asoba dang masü, saka tasembubaji tanela nung asotsüla. Anungji Na tanaben soang, ibaji onük tamendakdak. Nikodima ya shiba, ta kodang Laishiba nungji reprangdangdir, pa ya Yihuda nunger tashi temeteter, kanga tongtibang yimsüsür, decision making nung kanga influential aketba, Sanhedrin member, tematiba pangtak nung züngsem ka, aser item rongnungji pa o aiben malangtetba, ajak puar tsüsa jembitetba yimsüsür ka liasü. Pai Yisuji Tsüngrem nungi aruba tesayur ka, ta pai jungjunga dang agizüker, saka meimsha dang amangba. Yisu ya Tsüngrem nungi aruba tesayur ta pai yimjak nung kuli mesütet. Yisubo pai temulungjang ajunga ya agizüker, saka alima jenjang pai bilemdang, Yisu indangji pai amangba, pai angatetba indangji alima dang pai kuli mesütet. Nikodima ya temenen tatok manguba, tekümtet makaba, mima amanger, lenir ka liasü. Kechiba süra Yisui pa dang ashi, tanaben mesora kotak yimliji mangutsü ta shia lir. Tanaben masoba taküm ka dang, tanaben asotsü indang jembir asünung, temenen tatok manguba nisung ka den jembia liasü. Nikodimai Yisu dang yamai ashi, Tesayur, na Tsüngrem nungi aruba tesayur ka ta onoki metet. Kechiyong Tsüngrem medenibo nai inyakba temaitsütem ya shingaia meinyaktet ta oji tenzük. Oki alaba mapang nung Yisui Nikodima kechi agi mapensa, kechi agiba temulung nung pesa purongdaktsür Yisui metet adok. Jet tadang Yisui ashi, Nikodima, atangji züngbong ni ne dang shidi, nisung kati tanaben mesora pai Tsüngrem yimli aitsü makok, angutsü makok ta shia lir. Pei nüngdak identify mesütetba, ni ya agi meperia, iba ya agi ni mimprongdaktsüra, iba ya agi ni sengjema melidaktsüra ta pai angatet asünabo, pai iba personal issues, needs ji address asütsü. Ya koda ser jenjang tajungba kati arutsü? Mulung nentsüji ni kong angutsü ta pai bushila. Yisu bushibaji kodang college bushidang lir, pa yimsüsür ka lir. Anungji shisatsü nungji pa renloknür. Tangari memetetbaji pai metetnür. Yimden pangtak nunga liasü nungji alima putibo yang, tanüler maparnji pai Laishiba tsütsülen Tsüngrem oji angateta li nungang, nüburji timi tenzüktettsü, anitettsü, tai pai bilem nung shisatsü aser temetetba Yisu nungi agitsü aru ta asenoki meteter. Tena conversation, dialogue, argument agibaji Nicodemus agi alima shisatsü tangatetba nungi aser Yisui tanela tangatetba nungi aru. Tena kong ajuruteper kong pilar ta süra, alima shisatsü nungji Yisu aser Nicodemusji pila aor. Yisui tanaben mesüra ta asüba tetezü, shi nung asoba, tetsübok ajanga asobaji Yisui reaffirm asür. Yisu Khrista jia tetsübok ajanga asoba. Nicodemus tetsübok ajanga aso, Johan baptizibaji aso. Idakji jia, Yisu ya tzü nung bapti, Johan jia bapti. Aser Nicodemus jia zülua mali saka bapti koda manger. Johanji tanela nunga bapti, Khristaji shi aser tanela nunga süa sünung, pa tanela nung bapti. Saka Nicodemus ya tasembuba baptism, tanela baptismji Nicodemus-i majangshi. Nicodemus-i tamakoktsü ka ashi, Yisu ya tamakoktsü ka ashi. Saka Yisui ashiba nungji takoktsü lenmang ka lir, saka Nicodemus-i tamakoktsü ashiba nungji takoktsü lenmangji kecha maka. Nisung ka tambur kümer, tetsübok ki koda aser tanaben tur asotsü ta asübaji tamakoktsü nung tamakoktsü aji. Yisuibo akoktsü, sakaji menüngdak. Tetsübok ki tanaben tur asotsübaji, drama ka iba mapa nung skit nung aji ya sayutsüba takalaka, aji tamakoktsü, Yisuibo kokar sakaji menüngdak. Nicodemus-i alima shisatsür nungi benarubaji solution makaba, argument, atsütaba jembitsü asüshibo, reasoningji tajung, saka aji menüngdak. Yisu ya shi, tanaben mesüra, tetezü tanela nung mesüra, tetezü temenen tatokba mungura, iba indangji kuli mesüra, Tsüngrem yimliji mangutsü. Aser Tsüngrem yimli jagi maitsü ta Yisui jangja jangja shi. Takoktsü lenmang kaji, tanela nungji süra bangla, temenen tatokba ngura bangla, kuli sübaji lir bangla, Tsüngrem yimli jagi aitsü mela melar, aser iba kishiji ajak asoshi lapoka lir ta shi. Yisui yamai ashi, Nicodemus, na Israel tambur dang masü, yimsüsür, pangtakpur, tongti nisung ka lir, na ya mangateter no, ta Yisui Nicodemus dang ashi. Kechiba Nicodemus aonung aru? Proverbial answer. Telangzüba item ya asütsü südi na ta asüba kuli ana asem ka ni agütsüner. Nicodemus ya yimsüsür ka asünung, Indian context nung cabinet minister rongnunga, home minister amai, mesüra bala speaker ba amai, chairman ba amai, o langtangtsübur, tongtibang nisung asünung, anogo tepyong engagement, meeting, meeting lir. Nüngdak jembir mejembima, public attend asür. Anungji Nicodemus mapang mali, Yisu ya public ministry nung alir asünung, anüngdangji mapang mali. Tongtibang nisung anaji public interview anüngdang süidaktsür aonungji ang tenaprong mapang azüngba jagi aonungji ang arutsü mulung südi ta kuli ka. Tanabuba nung tera tarokba yidi, Yihuda nunger yimsüsür jagi Yisu ya makizüker. Yisu den ajuruteptsü aoa ta asünungbo Yisu leadership akizükba. Anungji pa Sanhedrin Council nungi expel asütsü. Pai iba mendenji aba yur Yisu den oar kodang ajurutepdir, Yisu leadership acknowledge asüba, akizükba asür asünungji, Sanhedrin Council nungi, cabinet nungi pa drop asütsü, party nungi pa expel asütsü. Iba tsübuba jagi, saka pa dak tajung kaji, mima shisatsübo. Koba nung süjir sang, ni shisatsü ya nüngdaka. Ni shisatsü agi meperia. Nübur tenzüktsü asoshi, koba nungi süjir saka, tangazükba shisatsü yabo nüngdaka ta asübaji Nikodima dak liasü. Tanabuba kuliji tetsübu agi shinga nema memetetdaktsüi, mima ajuruteptsü merang. Tasembuba kuliji yimten o masü, saka pa nija temulung nung tarungba ka lir asünungji, public atema menüngdak, pa tetsüraba ka lir, nijaren nüngdak asü asünungji, Yisu denji tejak o tejakna jidaba, kanga personal nüngdak jembitsü asoshi aonungji aru sülaba ta, tasembuba kuli. Pezübuba ashiba agi kü mulung aneter, ni iba ya support asür. Lai O nung tamang, mesüraba amang ta asüba ya temenen zülen amshia lir ya. Amang nung arubaji kechi koma la amang, tetezü information, wisdom, shisatsüji dangba ya agitsü ashi, Yisuji pai yimjak nungbo otiabo mamangtsü ta pai bilem ya. Iba tangatetba ya tamang ya, na? Yisubo chichiabo mamangtsü, saka Yisu nungi iba temoatsüji oa agitsü ta asüba anungji, pa iba shisatsü tamang, memer mima nung temoatsü agitsüba, temoatsü aginür ashi, khuret abendakjibo pa matentsü ta tangatetba aru nungji, pa aonung, meraba amang nung aru südi na, ta asüba ya asenok meteter. Yohan tapu 4 ji Samaritan women, nüktabangta tsürbo, turudu nung anüngdang arua ya. Anü sashia apuba mapang, 12 baji meta, turudu mapang, ajak ngujema sangwa aliba mapang nung aru. Saka pabo shisatsü temerük nung arua asünungji, anüngdang aruba nüktabangta tsürla tobo, kodanga tsütai maotsüsa, taküm tzüji ngutet, aser la dak nungi, Yisu nungi tzülok tulu adokba nungji, Samaritan tsürla fountain, tzülok adokba taküm ka aküm, anüngdang aruba agi, pa iba temoatsü agi. Saka amang nung arusang, Nikodimabo temoatsü magitet. Nikodima ya ano Yohan tapu 8 tekong 52 aser 3 ji kodang züngdir, Pharisee aser susangtema karbo Yisu sülen ya anidakar alitsü ta suspect asü. Parnoki yamaji jembiba mapang nung Nikodima yamai ashi, tamasa nisungba memeteti asen ozüng agi pa bentanger asü, arrest asütsüba, aser aidaktsü, pa tepseta endoktsü. Pangjemteper, ano mapu tsüngda, iba mapang nung, pa dang, pa nungi mangadangi idang statement magii kechiba verdict agütsütsü ta asüdang, parnoki pa dang yamai langzü. Na Galil nunger asü? Bushiang aser ajiang, Galil nungi ainkar madoker. Aser parnok nisung shia pei kidangi ao. Ai, Yisuji jar pa temetenja shidakjang. Pa o angadangdi ta shidang, na Galil nunger na, Yisuji na akizüker na, pa sülen anidanger na, pa dak amanger na ta ashiba ya. Ter taoksar na, Galil nungi ainkar madoker ta ashi, ai kechiba madoktsü, Yisu ya ainkar to ya. Ain maka asükla item tamaitsü koda ser inyaktet? Tsüngrem medenra pa inyakba ya meinyaktettsü to ya. Anungji ainkar aja ta pai langzütsüba ya defend mesütet. Ochi ta nungi, side nungibo, indirect agi dang Yisu pokümji aküm ya. Saka pai menokdangtet. Na Galil nunger asü ta asüba mapang nung, tesülani atsüngzükalo. Aier janoi Peter dang, na Yisu nütsung nung ka südi ta asüdang, masü, paji shibar ni memeteta ta ashiba to. Ano Yohan tapu 19:39 ji kodang züngdir, Yisu mang alungba mapang nung, Nikodima shibai mezüng Yisu dangi aonung aru, paia tur ne menemba süngtzü aser tutzü meyokteper ser 50 shi bener aru ta. Pa ya tetezü tangar ya bener aru ya. Tur ne menemba aser tenemshiji jenjang aika kodi aji. Temang shizüka maotsüba. Preservation, preservative, idagi lir ya, imba masür. Nisung temang, tishi nem menemtsü atema, anji kina tor südi. Aji, mummy sai kana lir Egypt nungji. Akhi dang kü meri jang tema, nisung temang tona, kong reper tila lai lir ya, shisang akung wa mai. Kü nükjang ogo ya. Ta asünung Nikodima ya ka dang takar, aser pa tangar ka asünung, Yisu asüba mapang nung, jenjang aika langba mapa yudang bener arutsü. Süra, aji Yisu mapang atalokba otsü aji. Süra bangla taonung lai shiba dika shir. Tanü asenok rongnung, Yisubo agizüker, saka yimjak nung, taküm agi kuli mesüdaba taküm aika dang lir. Tetsübu agi, tenzüker ta, bazar nungbo, tenzüker ta meshiteter an ka lir. Solelija nung kümai ka dang ogo. Tsümarsangi meshiba ya magütsü liasür, aser iba tenzüker jagi, oko, tikon ayak to samar na nung, Solelija nungbo tikon ayak mali ta shiba, iba ya küm lir jika tejak lenda taloba otsü ka lir ya. Kit atenerbo, medemer sanaker ka. Alua agi, Pepsi to Marni nung ajemba mapang nung, tambur kati, pastorba Nagaland gate ajangar jina, ta shia. Aser pa iba otsüji kü dang ashi. Pastorba kecha melangzü. Tambusang jagibo pa rum aji, whisky ajemer ta bilem ya. Oko ya Pepsi ako ya, yi masü ako. Na ajemang ni, tamung ta sünungbo ajungzüba sü ya. Tambusang jagi yi ama bilemji to. Nagaland gate ajangar jina, oji ka dang ashi. O, pastorba yi jemogo ta aji aji. Ni pastorba dang, kü medemsang dang, na kechiba tambusang nemji Pepsi ji magütsü? Oko na tamung tera jemang. Nagaland gate ta shia mopung temokong, ya sirbo mopung tatsük talem ya, ya temokong ya, Pepsi ako ta agütsüba sa to ya. Tambusang jagi na yi jemer ta, ibaji bener pa asütsü aji. Na sentsü tulu ka lir, ta ni pa dang shia liasü ya. Aorei, yimtenji, sengkümshi nungbo ozüng takang, sengküm amung adener aoyaba, züktepba, ajemba, inyakbaji, aji sengküm nungi tema adoker asünung, putu yimsüsüri, Kohima nung, Dimapur nung, Mokokchung nung, jila balala nung alibaji, putu yimsüsüri mazüokteter ya. Asenok sengkümshi nung, ozüngji tema adoker, aser tenzüker ka ama, tamanger ka ama meliteba. Asenok shi nunga sü, tzü nunga baptir, saka tanela nung mabapti, tanaben masoba tamanger asenok nung lir asü? Tanü India lima nung minorities melidaktsütsü, tenlaki bendoktsü, Christian tem samatsütsü ozüng yanglur ya. Iba mapang nung yimsüsür, State Assembly nung members aor jagi government ji chereptsü tsübuba agi, akina toktsü tsübuba agi, tetsübu agi kecha mejembir asü? Hau, mejembir. Assembly nungji mejembir asü? Hau, mejembir. Menden nung ya kitsü tsübuba agi. Na civil society nungji tangatetba tajung lir sür nung mejembir asü? Hau, mejembir. Lenir jagi na keta sena mesüli lir. Nüngsen bangsen tsübuba agi. Tanü arogo aser mungdang loksa dia sür. Angata lir saka nüngsen tsübuba agi. Nenok pastor tema tejemeni, tenzüker temia tejemeni nüngsen agi alir, ta shir sü. Hau, asen lima nung timba kümogo. I tongpang chirper, Dimapur civil society nung, aor a civil society nung ka lir jido, aor jaka mulung asü. Memetet, saka pibur nung mulung oda shiko ya. Jembitsü tsübur asü? CM-i mesüra bangla ner constituency nung MLA-bai artsütsü tsübur asü? Hau artsütsü tsübuba agi, i tongpang chirba odagi. Aser asenok, Dimapur nungerbo, Dimapur nungbo, i jemdaktsüdi ta jembiba mapang ka lir. Ner lokti, aser kibonga koda. Temeim adianutem, Nikodimai mapa tamajung ka inyakbaji anemsü mapa ka. Yisu taküm alidang jungmetongloktsü. Decision making nung influential ka asüba. Nikodimai hau pa ya ainkara, Tsüngrem nung yaruba ta kulia sa süküla, tanü Laishiba nung yamai zülur malila. Sür külen pai tur nü menemba jenjang tasak sür tenemshi bener aru. Aibenang angashir, tasüna ak agütsütsüji, ak abu, laodaktsütsüji, ata saji ta sür ya. Taküm alidang, tenzüker takümji lenirji, lokti jagi semdang nung mejung lima. Taküm alidang teyariji agütsü nung mejung lima. Sür sübong kata laodaktsü yonga, ak tuluba laodaktsü yonga, sa adoker. Mungdangji raksar külen, arogo raksar külen, loktiji yimtenji baksa oar külen, yimjung yanglu ya otsü atar asü. Arungma, meraksa ta yongi, mapa ta yongnakti. Nikodima ya, Yisu sür külen dang bener aruogo di. Saka to, iba jagi tanela ni maruto. Yisu shia maruto. Yisuji pai jungmetongloktsüji ashi layu ya balaka alitsübabo ya. Tanaben mesora bangna temulung tilaba akümtsü. Khrista makar jagi nüngsentsübur, Khrista makar jagi tanaben mesoba, temenen tatokba mangur jagi, jangja malir jagi, aji jungmetongloktsütsü. Saka, na shitakba temenen tatokba ngua lir bangla, tanak dang tanak, temesüng dang temesüng, tajung dang tajung, majung dang majunga. Optimist. Majunga ta asübaji jungdaktsünüba agi, ya meshitak, ya shitak ata. Saka tanü pessimist. Temulung nungbo pei bilemba akitsü yur külen ajunga ama, tajung küma jembirji na, mulung sentsübo memer. Tanü asen lima pulua sünga kümogo. Temeim Khrista sülen anitakertem, Nikodima ya otia amangba lai onung zülua mali. Pa meima amangba, mapa tajungji meima inyakba dang ashi, pai otia inyakba kecha mali. Kanga dang tesasatsü, Yisu aputsü jembiba tashi nunga Peter ya menangzüktet. Saka pai tesülembo nibo langko shishiang anglokang ta shia to ya Peteri. Pa temulung meimba iba nungji angur aru. Kechiba aonung arur aka ya, mulung sentsü memer, meshitakbaji na amang nung arubaja. Yisu dang jagi aonungji aotsü asü anüngdang aotsü. Nüktabang ta tsür labo, nisung tajung kümer mao, ni nüktabang ta tsür, tangari lung agi aontsü, tangari ni jendoktsü. Anungji tangar mesentsüba ama anüngdang aonunga tsütai aruteba, saka pa tindang ni majunga aja, lokti züngdokba jibai akizüker ya. Anungji nüktabang ta tsür, meshitakba nisungjibo tangar mesentsüba ama nung tsütaji arutsüla. Yimeri züngzüktsüba amaji anüngdang oti arua diba. Otia shisatsü temetong yagi aru nung, tsübok dak taküm ka aküm, aser Samaria nunger rongnung mezüngbuba osang tajung abener missionary taküm ka aküm. Anungji temeimba tianutem, Yisuji aonung ajurutsü nai bilemer asü, turutu anüngdang mapang sangwa lidang ajurutsü nai bilemer? Iba o ajanga asenok ajak moajang ta idakji atemer.